Ro tini yo khe, Chulaiha para wo phaiphi ye, keha kaukma kaham sakhlai khnari nai ma phaiphi ha. Khe nang no ang news, ang kaukma kaham sai khosni khakchangmo yaphi yo joto aini tei phang TV channel nai tongnai rao no. Khe jang chini mama, bung le kma mphi mi, bini nouh le, kma baoh tang re mphi mi, kma bisoi bo ye bung le si emergency khe samo nang thang mi, aboro pho sung ye khnalai nai. Khe taoh bini khudei no chung sunglai phi sinai ha. Khe mama nung, nung no bo chini YBA hing yong bro session hing tongnai rao, kma bo ye nung no nouh rao kma rao tang sophi ye ri ha, nung le asi emergency khe samo nang thang phi mi, aboro pho sa sa ye khna re nai tongnai rao no. Borao no. Nini bipod no sa. Ani bipod khe ha se. Asol hing khe, ayang nograi wo tong wo hing hingmo nini ma tong ya. Oro, nrao no zaga sa sroi ya hing hingpai ulo. Abo hing nai rao khe sbo phi? Ani buhoi ni bahanok. Borao khe ni, buhoi thoipai ha tang ba, nung oro phaithai se kwrwi kha se hing no. Akhe ya khe ro se phai ha. Bo khe kma para phi, bo khe, taoh bo nung phaimo se bo le kma para phi? Oro de. Kma para. Chulaiha para. Chulaiha para. Chulaiha para wo ma phai ha. Aro wo khe emne ruhkhlai ya phim de? Khe ruhkhlai ya. Nung le ruhkhlai ya khe kma bisoi kma no so chung cha ya ye phaiphi mi? Borao ano tei thai se ro ya phung khe bang phai le ha ta ya. Nini jati gusti, nung no tre zaga sri ya. Nung no tei sning khaoh si ya ro hing ye, ron bar khe thanng di ha. Khe je zaga, khe zaga rao kma rao pai thanng bu, je ma tang so je taoh le mai ya, zaga to emne bangma dam se ong tong ha. Khe nung to Reang ya ki, noihkhong phung ya ska ma. Keha Jamatia. Jamatia ni se, taoh bo Chulaiha para khe Reang, khe boro se hahphai ha. Hahphai ha. Khe no ro hahphaimo no, sa nung le khe ro hahphaimo le, bekhe krunglai phi, sninglai phi, hahphai phi ha. So bai contact khe hahphai phi ha, kau mailai ye. Ani daromo dada khanai hi, omo o. Ro para ni, Chulaiha para ni. Boro ni dormo mta khamo tong o. Khe bung bai salai ye phai ha. Khe, bung bai salai ye phaiphi khe, bung bai salai ye phaiphimo ni pore khe nung le ro hahphai ha ne? Bo se omo no asrai rao o, ano dada se. Khe abo nung dormo mta khamo le kma mung rao haphi? Tang bo mo se khamo? Ha? Dularam. Dularam? Reang. Reang. Khe nung to taoh wo Jamatia se noihkhong phung ya do, mama, Jamatia se Reang hahphai ha. Khe Reang hahphai phi khe ni le, nung la bo, ro hahphaimo ni pore le nung le kma, nang tongmung chámung de khe no tongnai, nang kaimung chumung khe no tongnai, khe tre tre, aini title pho slái nai, aini document pho slái nai, aini kaimung chumung, aini chámung nungmung pho slái nai, pa, culture je Reang wo hahkhaoh nai hai ni phai mi de ong ha. Are ni phai ha. Khe taoh to nini document rao, khe nini document to skang phuh le taoh nini to Jamatia le khe, Jamatia hing phaimo. Aboro pho taoh pa nung document slái khaoh nai. Thung slái nai. Aadhaar mthu, I card mthu, ration card mthu, pa lo slái nai. Khe boro tongphaimo khe taoh wo bsa jona rao ka? Nini ro no poribar tongphaimo? Aro de. Aro ba ta ha sa ba hing khe ktha khorok broi hing nai khe bsuk bai ta. Msu le, msu le khrouhchih ka phi? Bsuk chla simi khorok ba le kago hing pha oro phai ya. Boro. Ro phai ya. Khe, seswa le spo pa tongphi? Seswa wo khe boro omo boni bkra song bai tong o. Bini bsayouh song bai? Bini chuchu song bai hana ne? Khe ni taoh oro tongphaimo khe, taoh oro tongphaimo khe bsa jona soka ro ni? Omo khe ang bsala o sol no. Nang klangnoi de tong tre pho de? Tre kwrwi. Nang phasangnoi? Nang phasangnoi tong hana ne? Nang phasangnoi sibi phai, ajang mobile. Nang phasangnoi tong, taoh oro tongmo khe nang phasangnoi? Khe taoh nini bsala le mtui thanng? O, yang mo, o, yang dige thannglai ble. Monu o, gari reserve thanng o. Gari reserve thanng o. Khe taoh to, nini kau samo rao to Jamatia se Reang hahphaimo ba. Jamatia, Jamatia no tong kha khe bo kau rao pho snung khaoh phi nai de. Kau pho ma snung nai ne. Pap no. Kau pho ma snung nai khe tre kaimung chumung pho chini, chini Reang, ri taoh brouh rao kmar pho je zaga thanng pho. Pa snung khaoh nai ha. Nini bsala no pho no. Ni khe, taoh khe ni, ni sala no le Jamatia ro toingphi nai, khe Reang wo dohoih khaoh nai, jemon nung Reang bai se contact khe zaga ri phaimo dei ba. Reang bai ni ma tongnai. Reang no ma tongnai. Khe bo sala se. Main khe bsala se. Khe taoh nung to YBA, YBA Bru bai nthoh rao, Young Bru Association rao se nang no nouh tang ri, bo nouh torma khe tang rimo. Khe abo ni sala no le nung le YBA rao join ri nai de, ri nai de. Nung pho no, khe nung le hakhaoh nai de. Nung pho hakhaoh nai. Khe jodi se nini hayouh rao, kma rao chih laphi pho, Jamatia rao no laphi pho, aboro no pho Reang hoih phi nai de. Khe taoh samo khe kau pho no slái nai hai khe ne. Kau pho slái nai ha, document pho slái nai ha, tre tre pa, pa se slái nai. Tang chomor pho slái pai nai ha na ne. Tre, khe tre, ajang Jamatia no pho haya phing phong ya. Brao no le khe, brao mai pho, malai no kauma lama ma salai nai khe brao no pho nung chaya leing ya na le ne brao Jamatia jat ya, chaya. Brao khe chaya leing ya. Khe taoh, chini je nai tongnai rao no, nuhsao nai je ktor ktor chini central sir song pho nuhsao nai, chini le YBA se samung tang tongmo ba, ang pho YBA ni keha secretary tang tongmo se, Thanprai para ni. Khe chini sir song no pho nung ni khakchangmo bai khe sa ye, chini central sir song tre tre nai tong rao no pho ni khakchangmo bai khe sa ye khna re. Khakchang hing phi kha di. Joto chini YBA ni nouh rao tang ri phaimo kma boro tui ye. Brekhe ma tong phi ya. Chini YBA de borok khe no phai tang phai ja kha. Tabok chini aro no phai gwi kaham krung khe tanglai gwi ta borok bo khakchang gwi ni phai tanglai phai ja gwi. Borok no ang belai ni hambai ma rw ou. Khe nung to aska sa phai phuh le, nouhthai rao pho no ri nai, nouhthai ma si ri phnai ba nung no. Khe phuh le, nung le bro zaga ro tongphai phi ja ha. Ang khe no, o bohoi ni para wo. Nouhthai kroi phuh le tei tongphai phi ha, aro Reang para phai phuh wo. Aro de. Tang nok tang bai ye sang phai ou. Khe, skang nouh tang ya kho phuh khe ha nai le ha phuh le tei tongphi. Nogo no. Nogo tong ou. Nogo tong khe ni nouh pai ha, sa ya ha. Khe abo nung, dormo takhu khamo, ma mung khamo. Dularam Reang. Bung bai. Oro phai phi ti, phai phi ti. Chini ha kha phai mai ou hing kha phi ha na ne. Khe khna pai khna, joto mal mata ri tongmo no se kha sama tongmo khe brouh ni si torma haphi tong phai khe bo le kma Jamatia kma Reang kma Molsom tre tre. Brao no pho no la sao no chung bo chini Bru jati rao, YBA hing tongnai rao brao bsa haba, haba kama khe nouh rao pho kaham rao khe tang ri ha himnai ni gari. Bung no yachaoh sao ye no, accept khe somo no taoh wai ha, jang chini sir song no khakchangmung ri bai khe sai phi gari. Chini YBA tang tongnai rao no. Chini YBA no borok no belai ni ang khakchang ou. Hamjagwi ang hamjagwi ni teibo hamjago rw ou borok no khakchang bai. Kha bai khuk bai ang bo no rw ou. Khe taoh oro no tongma khe ba le phasong noi. Nang phasong noi. Khe songsu chálaimo rao le nung no, nung de songsu chári phima tong ham? Bwswk masa, ang masa, ta bwsala masa, aswk si kha. Taoh oro nouh ta tongphaimo se nang. Chwng knoi no. Bsala berai berai ye kang khe nung khe, broi zaga wo, kla zaga wo broi rao ong sama tong ja ha rang ha na ne. Hai ha kha. Akhe ong sao ye bsala no, houhgra dei bo king, houhgra dei bo palo ong phong ha kma khe ong sao ma tongmo ha na. Hing khe tre tre taoh bo taoh samo samo no kau rao pho kma pho thum slái ma pho abo soi no slái khaoh nai ne. Je joto kisu slái ma tongmo pah slái nai. Thum slái nai. Bari khakchang song khe ma tongphi ha jang chini mama, ma mung khamo mama nini mung to sung ya. Joy Kumar. Khe Joy Kumar ni taoh le nung kma hing soi phi Reang. Khe bsala ni mung khe? Jogonath Reang. Khakchang song khe ma tongphi ha. Pa document rao pho slái nai, kaming chung pho slái nai, tre tre chámung nung pho slái nai hing jang chini mama, mai khamu mung, Joy Kumar Jamatia ni se ta khe Joy Kumar Reang sing bi thanai ham baoh ye chini Bru wo tre, haba kasatma tre jati bangma baoh wo chung bari khakchang song khe no ma tongphi ha ri mi. Ching khe Joy Kumar Reang phone tho, taoh ni to Joy Kumar Jamatia ni, Joy Kumar Reang seng thanai ba. Panji pho tong ska khe meska, chungpreing, tre tre apeto, tre msa, tre yakso, tre tre gbangma tong ska. Su Reang sima bai phone phi ya tong phi baoh ye. Abo rao le meska rao dei nai, apeto dei nai, tre tre gbangma abo rao no nung kma no kha souhphi, abo le sisouh, abo bo sa. Ang le bo le sisouh, abo le sisouh phi ya khu ne. Khe abo rao le khna tre tre ni document sleh nai mba kma mba ni panji rao. Je zaga thanngnai houhgra zagra song pho nung abo pho sakhlai nang tong se nung je zaga thanng pho ni le khe ma panji phi chini brouh khe sungmo skha je zaga thanng pho. Khe hangkopha ni le taoh nini Joy Kumar Reang hing se document kanai ba. Khe nung to bsa mpha mung le hinai le ska hangkopha hangkopchi hangkopbiyong hinai le khe aro wo ma panji phi hing sophinai ska nung no. Khe apho pho sakhlai nang tong mi nung aro krung ha. Panji pho sa nang tong mi. Je nung choice mon kha tongmo pho sa, sa ma khe bo ni kha wo laruh ga di. Ang le ma bahai hing khe ri tak na. Sanai ba. Bangma tongphi baoh ye. Ro, meska. Khe ro bagra ni panji je nung no lasongnai dorom takhu kha mi hingmo. Abo no nung ruh ruh phe thanngphi sti mama. Meska himar. Taoh khe ba mung khamu pauphi ha taoh ya. Nini? Joy Kumar. Joy Kumar Reang. Khe taoh khe bini bai panji le kma phi khe Joy Kumar meska hima sanai ha nane. Bari khakchang so khe ma tongphi ha. Panji panja pho se pa bung accept lasongnai hing no sa ye khnari phi ha. Joto no khakchang ha. Aini tui phang TV channel nai tongnai rao no.